Lahèrra Nabbhi Muhammad nèka nè'mat, wafatta Nabbhi Muhammad nèka musibah. Bi' sarè'at mon musibah jhâ' sa'-kasa'. Mangkana ta' osa bân ta' ollè abâdâ'aghi acara attas wafatta Nabbhi Muhammad. Ta' kèra bâdâ haul Nabbhi Muhammad. Anapa? Musibah nèka, hadirin. Masa' musibah pas èrajâ'aghina? Anapa mè' lahèr èrajâ'aghi? Nè'mat. Mangkana sè bâdâ Nabbhi Muhammad nèka coma lahèrra, maulidda, tapè tadâ' haulla. Bhidhâ kaulâ bân ajunan. Kaulâ bân ajunan sè bâdâ nèka haulla. Lahèrra bhunten. Kaulâ bân sampèyan lahèrra maghi bâdâ nèka bânnè maulid, milad. Milad nèka ulang tahun. Happy birthday to you, sè jârèya. Itu namanya milad. Milad itu ulang tahun. Ulang tahun nèka mètong omor èbitong dâri rembi'. Mangkana ulang tahun nèka saratta orèngnga kodhu odi'. Mon orèngnga matè, ulang tahunna marè. Dimma bâdâ ulang tahunna pagghun bâdâ orèngnga maghi matè? Adâ'. Nabbhi Muhammad jasadda ampon wafat, tapè maghi jasadda ampon wafat Nabbhi Muhammad ka'dinto pagghun diperingati tiap tahun maulidnya. Mandhâr molodhânna kaulâ ajunan sareng Allah ètarèma'a. Ètarèma'a. Empèyan sè amolodhân, deh. Empèyan sè amolodhân budiyân bhâkal maso' sowarghâ kabbhi. Mangkana rèng Madhurâ nèka luar biasa, kalo padâ bân orèng laèn. Sampèyan torè man-kaman, ta' kèra bâdâ orèng nèka padâ bân rèng Madhurâ nèka. Sè nomer sèttong, Madhurâ nèka bân taon amolod. È tempat-tempat laèn bâdâ molod, tapè lo' padâ bân rèng Madhurâ. Rèng Madhurâ nèka kan perroma amolod, perroma ghi. Wah, nèka mala Madhurâ nèka berkat adâ' jâ-rajâ èbhânding rèng Madhurâ. Wah, èberri' bakul tu ngèdângan. Bhender. Kaulâ mangghi è Facebook bâdâ molodhân, pas èberri'i jhâm potè tu ngèdângan. La kaulâ sè mèkkèr mèlo atamanco' ajâm. Bâdâ, Bu. Onjâ' mon ta' rèng Madhurâ jâng kaulâ. Bâdâ berkat palè pèkol tèghâl abuwâ ghentang, ta' rèng Madhurâ. Èngghi. Nè, hebat rèng Madhurâ. Sè nomer duwâ', rèng Madhurâ nèka hebatta, kompak. Mon bâdâ pa-napa, sè pentèng atotoran ètolongè. Ta' ghin bâjâr Madhurâ. Empèyan mon terro onènga Sorbhâjâ. Sorbhâjâ nèka mon ta' èbâjâr, semuanya pakai jasa. Napa-napa polè kèng pas andi' acara bhârâng kalakowan rajâ. Ojhân di mobil entara ka roma. Bâdâ jasa payung. Nèka na ghin majâr kan lèma èbu. Kèng ngampong pajung sakejjhâ', ro. Apana polè pas sampè' matè Sorbhâjâ, pas ngobhurraghina Sorbhâjâ. Sampèyan matè Sorbhâjâ, terro èkobhurraghina Sorbhâjâ. Na ghin mellè tana kobhurân, Ka'. Satengnga kalè 2 mèter ka sè Sorbhâjâ. Untuk kelas menengah, nèka arghâna 3 juta, 4 juta. Satengnga mèter kalè 2 mèter, kobhurân, Ka'. 3 juta Sorbhâjâ. Mon èbercari, kor la ghellem matè, empèyan, Ka'. Bâtanggi. Makè mènta adu'a èberri' kobhurân, empèyan. Gratis. Ongghuwân. È Sorbhâjâ nèka, hadirin, kobhurânna ghin mellè. Jasa ghâli kobhur majâr laèn, tokang kalèna ghin bâjâr laèn. Mon ta' èkalè, mon ta' èbâjâr, ta' èkalè. Èbercani kor la atotoran, kor la èkèdhing berta, ta' ghin soro, ngalè dhibi' orèng. Bhender? Dâ' iyâ rèng Madhurâ, rè. Na ghin ghâji, ta' osa mon urusan coba, ta' osa bâjâr. Pala bâdâ kopi, angka'è kopi. Pala bâdâ roko', angka'è roko'. Mon pas sampè' è roko' èbânnè kopi, na ghin lang-lang. Mon ta' èlang-lang, bâdâddhi sombor kobhurân. Mon ta' tegghâ ta' nèng kalowar sè ngalèya, ta' mola bâllung mèter ka dâlem mon sampè' paè. Nèka rèng Madhurâ. Tiap sèttong roma andi' sèttong langghâr, dimma mon bânnè rèng Madhurâ sè andi' sèttong langghâr tiap sèttong roma. Tèngghu, ta' osa Sorbhâjâ, è Mekkah. È Mekkah nèka kan la pusat Islam. È dimma makè è Mekkah bhâreng andi' langghâr tong-ngèdhâng. Cè' karo è Madhurâ bercari sè andi' langghâr tong-ngèdhâng. Èkalbung rè, tong roma, tong langghâr, tong roma, tong langghâr. Tao apa kennengnga abhâjâng, apa kennengnga lajângan. Yâ, sè pentèng la andi' langghâr ghâllu, Ka'. Barokah, pas Madhurâ nèka polè, hadirin. Makè la koca' bhâjingan, mon ka Habib tako', mon ka ulama hormat. Ta' Madhurâ sè nèka. Èngghi, kan? È Madhurâ nèka malèng, mon ka kotak amal masjid. È Madhurâ nèka mon ka kotak amal masjid, ta' ngèco', Ka'. Èkala' pèssèna bâriyâ. È dimma bâdâ ngèco' kotak amal masjid dinna' malèng. Enjâ' èpabâli polè mon kotak kajuwâ. Yâ kan lumayan ta' marèpot ka panitiana masjid mon sanèka. Wah, hahaha, kok. Wah, molodhân bân taon. Empèyan dhi budiyân sè amolodhân, è bhâkal salamet kabbhi. È jhâ' karo amin amolodhân. Makè la amin mon ta' amolod. Kèng sanèka. Ta' langkong ghulâ madâpa' è man-ka'dimman. Molodhân nèka ta' wajib, Ka'. Molodhân nèka ta' wajib, ènggi? Kèng mon bisa, jhâ' sampè' ta' amolod. Kèng mon ta' mampu, jhâ' sampè' aotang, ya. Tako' dhâggi' mèn marè amolodhân ruwet bi' sè majârâ otang ajâ. Pala ta' mampu, ta' osa amolod. Ènggi, tèghâl jhâ' jâng-ajâ. Kèng mon bisa, ma' kènè'-kènè' torè amolod. Mas'ala kènè' rajâna amolod, tergantung kamampuan. Mampu èparajâ ngapa' salim mangkèn, parajâ ya atorè. Ta' mampu èparajâ, dinah ngonjhâng 50 orèng. Ta' mampu 50, ngonjhâng 20 orèng. Ta' mampu 20, 10 orèng ta' napa amolodhân. 10 ta' mampu, kèng engko' mon kalèma macem bisa'a. Kalèma orèng ta' napa amolodhân, la ngonjhâng èpar, ponakan, bhisan. Kan nyaman berkat ta' kalowar sakalè. Enten ongghuwân, dhi, kaongghuwân. Dhâddhi, sampèyan jhâ' sampè' ghârâ-ghârâ marghâna toro' amolod, napa sampè' tang-taotang, jhâ' sampè' tang-taotang. Mampu sakonè', sakonè' dhibi'. Mon sampèyan pas adhâbu, "Tapè kan ta' nyaman mon pas tang undangan ta' dâpa' ka San Tèmor, jhâ' dhissa dâpa' dâ' enna'." Eh, molodhân nèka bânnè ontok ghâbây rob-porobhân, hadirin. Orèng sè mampu dâpa' ngonjhâng sampèyan lè èpadâpa', sampèyan pala ta' mampu ngonjhâng orèng, èpadâ'remma'a, jhâ' dhing ta' mampu. Mon sampèyan pas adhâbu, "Ya, dâ' remma sè èkarasana bi' tatangghâ." Mon abahas kandhâna orèng, sampèyan alakowan apa bhâi ta' kèra aman dâri kandhâna tatangghâ, Ka'. Mon pas ngèdingngaghi kandhâna tatangghâ ta' ollè, ollè alako ponapa sampèyan? Adâ' orèng sè lo' èrasanè orèng laèn. Bâdâ orèng sè lo' èrasanè orèng laèn? Adâ', ta' osa wet-ruwet sampèyan. Tapè bi' tatangghâ tako' èkoca' dâ' iyâ, dâ' iyâ. Jhâ' wet-ruwet, tèngghâl tatangghâ kandhâna apa bhâi, jhâ' ding-ngèdingngaghi. Jhâ' ta' kèra ngalto' èlong ghulâ bân sampèyan èkandhâi bi' tatangghâ. Ta' èngghi, Bu? Ghulâ bân sampèyan ta' osa pas jâ-ngajâ ma' lè cocok kabbhi ka tatangghâ, ta' kèra cocok kabbhi, Ka'. Alakowan apa pagghun bâdâ tatangghâ sè bâji'. Pagghun, ta' bisa. Mangkana ca'èpon ulama, "Wa ainur ridha an kulli aibin kalilah, walakin ainas sukhti tubdil masawiya." Sampèyan lakona teppa' bân sala bânnè tergantung lakona sampèyan, tergantung atèna sè anilai. Mon sè anilai nèka atèna bâji' ka sampèyan, makè bhendher sala kabbhi. Bhendher? Kèng mon sè anilai teppa' ka sè nèser ka sampèyan, makè lakona sampèyan sala, pagghun èbhilâ. "Imshi fi tariqillah wa la tubali ahada, fa inna li kulli syai'in muhibban wa mubghidha." La ajhâlân è jhâlân Allah. Orèng bâji', orèng senneng, emang gue pikirin, dâ' iyâ. Jhâ' soro senneng kabbhi, ta' bisa orèng rèya. Èro bâji' kabbhi, ta' kèra. Pagghun bâdâ sè bâji', pagghun bâdâ sè senneng. Kholil Yasin acarama, nyangghu senneng kabbhi orèng? Bânnya' sè bâji', Bu. Jhâ' mangkèn acarama serba lopot. Acarama serius, naraka jahannam, èdina'aghi molè. "Mè' molè, Ka'?" "Apa, Cong, anyar dâpa' la iyâ bârâng." Acarama aghâjâ' nga' Kholil Yasin rèya, pan molè pas ngoca', "Mè' ta' ngonjhâng Sokkor bhâi." Acarama sambi nyanyi, ngoca' molè, "Nga' Halili ya, kok." Ta' kèra cocok kabbhi. Nyoman ghulâ ta' wet-ruwet, ghulâ sè penting la apidato, la madâpa' hokom. Orèng sè mèrengngaghi senneng ta' senneng, ampon kasokanna sampèyan. Sampèyan senneng kasokan ngonjhâng, ya atorè ngonjhâng. Sampèyan ta' senneng, ya masa' ta' èyonjhâng, Ka', èngghi. Aku ta' nèser mon ta' èyonjhâng. Ya ghulâ ngala' derrep ta' bisa, Ka', èngghi. An tello' bâji' kabbhi, ta'. Mangkana jhâ' wet-ruwet, Bu. Tèngghâl, lambâ' Imam Lukman Hakim toman adhâbu ka pottrana, "Cong, jhâ' ding-ngèdingngaghi kandhâna orèng. Jhâ' ngarep tatangghâ cocok kabbhi. Kakè alakowa apa bhâi ka tatangghâ pagghun bâdâ sè ta' cocok." Dhâbuna Lukman Hakim, "Alakowa apa bhâi, pabhendher lakona kakè, pagghun bâdâ orèng sè ta' cocok." "Ta' parcajâ?" ca'èpon Imam Lukman Hakim. "Mon ta' parcajâ, mayu noro' engko'." Imam Lukman Hakim ngala' jhârân, pas èajhâk jhâlân ka tèmor kanto nèka. Jhâlân ka tèmor, jhârân ètonton. Tatangghâ pas ngoca', "Anèng ngèbâ jhârân, anèng ètonton." Imam Lukman dhâbu, "Dâ' remma, Cong, ta' la lopot, Cong? Ongghâ kakè, Cong." Ongghâ pottrana, Imam Lukman Hakim nonton. Terros jhâlân ka tèmor. Èkoca' bi' sè tèmoran, "Oh, teppa' ka na' poto pappa'an ta' kaè jiyâ. Ta' ngajhi na' poto mon ta' èpangajhi, jhâ' dhing bân dhibi' nompa' è attas, bapa'na sè èpanonton." Èko sala polè, Cong. "Toron, Cong, ko' sè nompa'a, Cong." Ongghâ Lukman Hakim, pottrana sè nonton. Jhâlân ka tèmor. Dâpa' ka tèmor èkoca' bi' orèng, "Abu, kèng pas teppa' ka rèng towa nga' apa jiyâ? Pas ana'na ètorot è bâbâ, bân dhibi' nompa' kadhibi', mè' pas dâ' iyâ." "Sala polè, Cong. Ongghâ dâ' enna', Cong, mayu, Cong, ongghâ kabbhi, Cong, ongghâ kabbhi." Lukman Hakim ongghâ, pottrana ongghâ, jhâlân ka tèmor. Para' dâpa' ka partellon ka tèmor, ngoca' orèng, "Adhu, dâ' otek ta' ngara, jhâ' la jhârân nga' jiyâ tompa'è kadhuwâ, iyâ, èko." Sala polè, Na', èko. "Mayu, Cong, nyarè ghâlâ, pèkol jhârânna rè, èko." Sampèyan makè alako apa pagghun sala ka orèng, Ka'. Sala, jhâ' pon ghi' bhuru kassa', "Wa ainur ridha an kulli aibin kalilah, walakin ainus sukhti tubdil masawiya." Bhendher bân salana lakona sampèyan. Bânnè tergantung lakona, tergantung atèna sè anilai. Mon bâji', makè lakowan apa sampèyan pagghun sala ka orèng bâji' nèka. Sala. Sampèyan abhâjâng ka masjid, èkoca', "Yâ, pèlè, kèng matao rukuna sè anyar." Lopot. Neng-enneng è bengkona, ta' toman ka masjid, dan, "Ajo, Lè', ghu toman ka masjid sakalè, Lè'. Ngara ngadântè' kapan matè, mayyit ka masjid." Sala polè. Ta' èngghi? Sampèyan andi' emmas èangghuy, jâ' Lè' adir, tako' ta' ètemmo jhâ' ngangghuy. Sampèyan andi' emmas ta' èangghuy, pas èsabâ'. Adhu. Ta', wis tako' èpentong bi' arè, Ka'. Grupna bahaya kabbhi, Ka'. Anèka mon soro ajâgâ tatangghâ, arè, arè, arè. Arè, arè bahaya. Ghu-lagghu kapan Molod tangghâl-tangghâl 25, adhu, ghu ta' adâ' iyâ, rè. "Apa, Yu?" "Karè kapètto' sè ghi' ta' amolod." Mon terro tao sapa'an sè ghi' ta' amolod, ta-tanya'aghi ka rèya. Èbitong bâddhâna berkat, biar. Sè pas rèng lakè' pas dhâddhi jung-kejjungan ta' marghâna rèya. Sè lakè' padâ dâteng kaonjhângan, jhâ' pas dhuli, "Dânna', dânna', Cong, dânna', dânna'." Jhâ' panèka ngala', jhâ' li-ghuli. Pas èbitong, tong, duwâ', ten. Bârna pètto' jhâjhânna, Ka', èko. Bâri' 11, èko. Cambu-cambu dâjâ'ân, Bu. Jhubâ'. Campo adâ' bhidhâ'aghi berkatta orèng, ta' ollè. Lebbi kaonjhângan campo adâ' bhidhâ'aghi orèng. Nabi Muhammad nèka dâ' remma? Nabi Muhammad, "Idza da'ahul miskin, ajabahu ijabatan mu'ajjalah." Nabi Muhammad mon èonjhâng orèng malarat, dhuli mangkat. Nabi Muhammad mon èonjhâng orèng mèskèn, dhuli èntar. Persis rèng Kelbung rèka. Mon sè amolodan teppa' ka sè malarat, pas ana'na sè èrontar. "Kakè, Cong, kaonjhângan kasan laok." "Kakè, Pak, engko' kennyang." Adhu, mon sè amolodhân teppa' ka sè soghi. Jhâ' onjhângan kol 2, kol 1 la asèla. Jhâ' onjhângan 250 sè hadir 400, mara. Bâdâ apa bhârâng sè kaonjhângan? Tèghâna ghin bherri' kupon. Jhâ' kol 12 bi' binèna la èjâgâi, jâgâ. Kon Ka' Towan. Apa lè, è dissa biyasana matta'a. Sampèyan ta' osa akopa', sè èkoca' rè sampèyan, Bu. Ma' ta' totodus. Sè èkoca' sampèyan pas akopa' dhibi'. Nèka nyamana mangopa'i dhiri sendiri. Matta'an. Ghâgghâr matta'anna tèghâ. Lakèna dâteng ollè berkat, ya Allah. Kalagghuna ka pasar, dhâddhi sapasar sè èkakandhâ. "Lè', kon Ka' Towan rajâ'ân taon sabbhân nèko." "Arapa, Bu'?" "Haram satèya dâ' nya' lettèk kaè." Bâdâ, bâdâ. Oh, berarti orèng dinna' la kèra rèya. Oh, la torot dinna'. Bi' sapa soro ngonjhâng ko'? Mè' ta' ngonjhâng sè lem-kalem, sè mes-lemes rowa. Jhâ' lè temmo ko' makènè'-kènè' ghârrâ. Ngèrèng bâlâ bât. Kita lanjut setelah yang mau lewat berikut ini. Bâri' kennengngan, bâri' kennengngan, emba nèka, bâri' kennengngan. Nah. Pon, sè bisa amolod, torè amolodhân nèka. Tapè jhâ' jung-ejjhungan, molodhân nèka bânnè untuk tatangghâ. Jhâ' maèn nas-panasan, molodhân nèka ibadah. Mampu èparajâ, torè èparajâ. Ta' mampu èparajâ, jhâ' sè maksa. Ngala' sè bisana bhâi. Jelas, jelas. Jhâ' potong-potongan jhâjhân. Ambuwi kan satèya, ambuwi la. Jhâ' bhândhing-bhândhingan berkat. Apa? Ajiyâ, Ka'. Bâdâ rèng penceramah pas èco-koco è bâbâ mon bânnè è bercar. Manis belaut teke. Ih, sebel deh. Hah? Indi' abâ' ta' èghâbây abâ' ghellâ' kakè, yu. Oh, jhâ' èghâbây abâ' ghellâ' ko' ta' osa acara majâng-lanjâng langsung nyanyi ko'. Temmo dâ' iyâ ngibâ flash disk bâ' ghellâ' ko' ta' osa acara. Nyanyi. Nyanyi napa? Oh, mayu, yu, kala' HP-na rekam kabbhi. Mèn teman manggi bâdâ yang ceramah è bâbâ soro nyanyi, Ka'. Karo kèngèng bercari sè nemmo. Nglebur kèhè ko'. Arè molodhân, mon molodhân coba nyanyi India dhi, Bu. Anyanyi, makè anyanyi sè bâdâ kaètna bân Nabi Muhammad kassa', ghi. Nabi Muhammad bagai purnama di tengah malam gelap gulita. Dek ya, ro? Patabe sida jarowa. Mari, oh mari, mari, baca sholawat Nabi, agar kita semua mendapat syafaatnya dari Nabi Muhammad, Rasul pemimpin umat yang membawa amanat untuk para umat. Marilah, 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 mari. Nah. Pon, ter bisa amolodhân kabbhi, ngghi? Ter bisa amolodhân kabbhi, amin. Hadirin, orang yang bermaulid pertama kali itu namanya Abu Lahab. Orèng sè amolodhân dâ'-adâ' nèka nyamana Abu Lahab. Onèng Abu Lahab? Hah? Abu Lahab? Lè, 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 lè. Lè, ka Abu Lahab tao, nè? Oh, ya padâ, ngghi. Ya, ya, ta nyoko', nyoko' ghulâ, Pak, sakanca'an. Bân, Pak, mènta nomer WA-na, dâ', ngghi. Orèng sè amolodhân dâ'-adâ' nèka nyamana Abu Lahab, hadirin. Abu Lahab, napa molod? Molodhân nèka anga bhunga dâ' kalahèran Nabi Muhammad. Èbâdâ'aghi acara untuk nunju'aghi perasaan bhunga nèka. Orang yang bahagia atas lahirnya Nabi Muhammad itu Abu Lahab pertama kali. Ketika Suwaibah melapor kepada Abu Lahab, "Tuan, Nyai Aminah sudah lahir, Tuan. Nyai Aminah lahir." Ètanya'aghi bi' Abu Lahab, "Sudah lahir, Suwaibah?" "Iya, Tuan." "Bayinya berubah?" "Berubah," sanèka. "Lakè' apa binè'?" dâ' iyâ, berubah. Ngghi kan berubah, ngghi. Bahasa Indonesiana berubah apa? Iya, berubah. Bayinya berubah, kan rèng Mekkah nèka ta' endâ' ana' binè'. Ta' endâ', mon ana' binè' èangghep cacat, èangghep bengkes. Karena kabilah-kabilah moljâ Quraisy nèka. Dhâddhi ta' endâ' ana' binè'. Mon binè' kodhu di luar, mon Quraisy ta' ollè andhi' ana' binè'. Tanya'aghi, "Lakè' apa binè'?" "Lakè', Tuan." Buwi kabâlâ lakè' ghâjâ' bhunga Abu Lahab. Kalowar dâri romana. Alèng-lèng berka' è Ka'bah nèka sambi aget-joget, sambi anye-nyanyeyan. Mongko ngènè kodi. Ta' parcajâ, ending dinna' menapa? Bajingan. Abu Lahab nèka sampè' aget-joget, sampè' anyi-nyanyi è Ka'bah nèka. Sakèng dhâri bhungana, "Kakè mardhika Suwaibah, kakè mardhika, kakè mardhika." Suwaibah ghârâ-ghârâ èmardhika'aghi nèka, hadirin, abâli polè ka dhâlemma Nyai Aminah, sampè' Nabi Muhammad nyoso ka Siti Suwaibah. Nabi Muhammad sabellunna nyoso ka Siti Halimatus Sa'diyah, sempat nyoso ka Siti Suwaibah, budhâk binèna Abu Lahab. Èpakowat dhâbuna Imam Suyuti, "Khuffifa anhul adzab kulla yaumil isnain." Abu Lahab polana senneng dâ' lahèrra Nabi Muhammad, bân malem Senin, bân arè Senin. Sèksana Abu Lahab è naraka prèi maso' Salasa. Prèi. Ma' bisa prèi. Polana toman senneng dâ' lahèrra Nabi Muhammad. Mon Abu Lahab sè kafir saos polana toman senneng bâkto lahèrra Nabi Muhammad, bân malem Senin è naraka èpaprèi, pas dâ' remma orèng kelbung sè Islam nèka, hadirin, pas ta' salametta. Jhâ' kobâtèr. Kor amolodhân sampèyan, ta' kèra burung budiyân bhâkal èghibâ bi' Nabi Muhammad kalabân syafaat. Ter bisa amolon. Pon. Dhâddhi, anapa Nabi Muhammad mè' tadâ' haula? Ya, langsung ngèlang lah. Soalla wafatta Nabi Muhammad nèka musibah sè palèng ra-, anapa Nabi Muhammad nèka mè' bâdâ maulidda? Soalla lahèrra Nabi Muhammad nèka nikmat sè palèng rajâ. Hadirin, sakèng dhâri rajâna nikmat kaulâ bân ajunan èberri' Nabi Muhammad, sakèng dhâri aghungnga Nabi Muhammad, sakèng dhâri moljâna Nabi Muhammad, sampè' orèng kelbung nèka ta' padâ bân orèng-orèng sabellumma Nabi Muhammad. Orèng kelbung ommat Nabi Muhammad nèka istimewa, ta' padâ bân ommaddhâ Nabi Nuh, ta' padâ bân ommaddhâ Nabi Musa, ta' padâ bân ommaddhâ Nabi Idris, ta' padâ bân ommaddhâ Nabi Hud. Ommat Nabi Muhammad nèka akantèng dâ' kamoljâ'ânna Nabi Muhammad èpalaèn bi' Allah. Amin, Allahumma. Napana sè èpalaèn? Perhatikan. Bani Isra'il, Bani Isra'il nèka mon kalambhi teppanè najjhis, nèka èkombâ ta' soccè. Kodhu ketthok. Ommat-ommat lambâ', sarè'adda, mon kalambhi teppanè najjhis, nèka ta' bisa èkombâ, èkombâ bân aèng ta' soccè, tapè kodhu ketthok. Ghulâ bân ajunan, kalambhi teppanè najjhis, nèka ta' osa ketthok, tapè èkombâ, ta' ènggi? Hadirin, mungkin ghulâ bân sampèyan mon mèkkèr kalambhi kodhu ketthok nèka ta' berrâ'. Al-Mukarramah rè kalambhina bâdâ sajuta'an nèka. Karna mon rèng binè' nèka bur-lebburna kalambhi. Nèka polana koca' kaulâ mennang mangkèn ka' kanto molaè ghellâ' ghi' lagghu la èsetrika kalambhina. Jhâ' ngalèng. Marè èsetrika, pas èoddhiyaghi è dâ'eng lumar. Ta' iyâ, Bu'? Konèng bâlâi. Ta' mon tang kanca rèya sa biyasa. Tèngghu ghu ta' padâ bân sè nèngghu mik. Kan tar-latèr kalambhina rè. Ta' cocok bân bârnana koca'na, kan? Ta' cocok koca'na celleng, kalambhina bârna apa? Mon nèka kan mèjjhis, Ka'. Mon kodhungnga celleng, kalambhina celleng. Mon di attas celleng, ka bâbâ celleng. Ka dâlem celleng. Kalambhi. Mèjjhis mon nèk, setel, kodhu bâdâ setel la. Mon ghulâ bân sampèyan kan enten. Yâ koca' ghulâ maènna ta' asalèn ghân. Yâ koca' ghulâ bân sampèyan yâ ta' asalèn ghân 3 taon. Ènggi. Koca' celleng. Dimma to mana salèn? Jhâ' padâ bân sè nèngghu mik rè. Mon kotor, ghu èkombâ jhâ' èseltè'. Èghibâ audhu, bâcca, teppanè bâcca, pas mèra ghi' pènggirrâ. Bânnè mellè, èbâlik. Celleng polè. Mon tang kanca rènjâ' kalambhi, dhâddhi mangkèn la pas bi' najjhis. Ompamana ghin ketthok, lo' patè kèr-pèkkèran kèng mon rèya, rè. Kalambhina rang-larang, pas na ghin ketthok, ta' kèra ghellem. Syariat Nabi Muhammad ghâmpang, hadirin. Mon kalambhi teppanè najjhis, ta' osa ketthok, tapè cokop èkom-, Tung nèka. Nomer duwâ', napa bhidhâna ommat mangkèn bân ommat lambâ'? Ommat lambâ' nèka ibâdâna berrâ', ommat Nabi Muhammad nèka ibâdâna dhâmmang. Lambâ' nèka ommat Nabi Mosa abhâjâng saarè samalem 50 kalè. Rèng bherca nèka pas abhâjâng 50 kalè, bilâ sè manjâ? Ghulâ bân sampèyan abhâjâng nèng lèma kalè. Lambâ' nèka apa sakèng pasarra ta' padâ bân ghulâ sampèyan. Lambâ' nèka apasa sabulân, abhuka sabulân. Apasa sabulân, abhuka sabulân. Mala bâdâ sè apasa saarè, abhuka saarè. Apasa saarè, abhuka saarè. Ommat Nabbhi Muhammad, apasa sabulân, 11 bulân abhuka ghulâ bân sampèyan. Sabulân sè apasa, 11 bulân sè bârâi, Ka'. Anèka ghi' aserro. Kapalèn rebbhâ tangghâl saghâmi', ro. Lè ma' rèya ghi' pasa'an, Ka', iyâ. Ta' iyâ, Na'. Ko' mon nasè' nomer pètto', kopi bân roko' sè èkatèla' kaadâ'. Jhâ' ghi' lo' apasa la mèkkèr sè aroko'a. Bhender, bhender. Ghânjhârânna ommat lambâ' nèka bân mangkèn nèka ta' padâ. Lambâ' nèka mon ibâdâ sakalèyan èghânjhâr sèttong. Ghulâ bân sampèyan ibâdâ sakalèyan èghânjhâr 10. Mangkana makè sampèyan nèka dhi-budhi bâdâ è dhunnya, dâ'-adâ' maso' sowarghâ. Anapa? Ghânjhârânna sampèyan bânnya', Ka'. Sakalè ètèkèl 10, paghi' èbèrri' sèttong bulân, sè nyamana Ramadan. È Ramadan nèka ghânjhârân bânnè ètèkèl 10, tapè ètèkèl 1000. Al hasanatu fihi bi alfi hasanatin fi ma siwa. Hatam Qur'an sakalèyan è Ramadan, padâ bân hatam Qur'an 1000 kalè. Maca istighfar sakalèyan è bulân Ramadan, padâ bân maca istighfar 1000 kalè. Sadhâjâ ghânjhârân ètèkèl 1000 è bulân Ramadan. Sala ghânjhârân è Ramadan ètèkèl 1000, pas è Ramadan ghi' èbherri' sèttong malem, sè nyamana malem Lailatul Qadar. È malem Lailatul Qadar nèka bânnè ètèkèl 1000 kalè, ètèkèl 1000 bulân. Bârâmpa 1000 bulân nèka? 83 taon 4 bulân. Sèra orèng sè atarawi malem Lailatul Qadar, padâ bân atarawi 83 taon. Tangghâl sanapa Lailatul Qadar? Ta' èkabâlâ, mon èkabâlâ karo atarawi Lailatul Qadar, empèyan. Anapa atarawi bân malem, mon samalem la 83 taon? Kèng sèra orèng Kalbung sè atarawi bân malem ta' toman prèi, sala sèttongnga bâdâ sè teppa' ka malem Lailatul Qadar. Kèng bi' Nabbhi Muhammad èpakon sèndhemmè Lailatul Qadar nèka tangghâl 21 ka budi. تحروا ليلة القدر في عشر الأواخر من رمضان. Sèndhemmè Lailatul Qadar nèka tangghâl 21 ka budi. Mangkana Nabbhi Muhammad, mon la maso' tangghâl 21, شد مئزره, sarongnga èpasekken Nabbhi Muhammad. Maksodda sarongnga èpasekken, ca'èpon ulama, Nabbhi Muhammad mon tangghâl 21 sampè' katellasan, ta' asarèn è compo', ka masjid samalem bhenteng. Lo' asarèn bân rajina. Lè, ta' asarèn bân rajina nèka èkoca' شد مئزره, sarongnga èpasekken. Empèyan jhâ' sala paham. Salèkoran kana' pasekken sarongnga. Makè sarongnga sekken mon sè lebbhâr èbukka'. Merrè. Sè maksod, ahu-ahu ma' neng-enneng, pentong sakalè bukka' kamari, yu. Sè èkoca' masekken sarong nèka artèna ta' asarèn bân rajina. Empèyan dina makè sarong alorga, sè penting ka masjid nèka nyamana èkoca' masekken sarong. Makè sarong masekken makè èkatèmangè. Mangkana orèng Kalbung nèka, mon malem 21 ghu ta' pas sadhekka, kan? Ter-ater, kan? Anapa ma' ter-ater? Apa, Bi'? Maleman. Apa maleman? Ya, malem Lailatul Qadaran, jiyâ polana asadhekka è malem nèka padâ bân asadhekka 83 taon. Tangghâl 25 ngèrèm polè. Polana ko' ajâm la marè tangghâl 21, tangghâl 25 ngèrèm polotan. Apa polè, Bi'? Maleman polè, na', maleman 25. Ma' ngèrèm polè? Ya, tako' Lailatul Qadar satèya, tako' bânnè 21, kan rèya sè teppa'. Polotan. Malem 27, ngèrèm polè. Apa polè ma' la bâdâ, Bi'? Ya, maleman polè, na'. Tako' sè bâri' lopot pola arèya sè teppa'. Iyâ, ma' la bâdâ sè èkèrèmmaghi, apa jhâ' Bi' enga' lontong rowa, Ka'. Kapan èbukka' ternyata polotan sè bâri' ta' èabi' èpaès. Kèrèmmaghi polè. Dâun gheddhâng atega potton. Gerrang atta. Kapan èkèkkè' polotan ta' èkollè ghi' colpak duwâ'. Sè ngakemmè, mè. Wonten. Pon. Gara-gara akatèng ka Nabbhi Muhammad, laèn ta' laèn sampèyan bân ommat lambâ'? Nikmat napa ta' nikmat? Istimewa napa ta' istimewa? Nèka è dhunnya. È alam kobhur, èpalaèn polè, Ka'. È alam kobhur èpalaèn polè ghulâ bân ajunan. Ta' padâ bân ommat lambâ'. Ommat lambâ' mon matè ngibâ dhusa, ta' bisa èmènta'aghi sapora bi' sè odi', hadirin. Orèng Kalbung pabânnya'è dhusana sampèyan. Sèdhâ ta' mènta sapora, kèng mon bi' sè odi' èmènta'aghi sapora, ghemmet dhusana. Amin, kote. Ko' ta' bettah sakalè ceramah dinna' rè. Mon è attas ceng-raceng, sè ga' aghulubuk dâ' è bâbâ toro'aghi. Bâh, maksod amin. È attas la ghujung tèghâ matengteng, pas malèca' è bâbâ, pas ta'. Maksod tabuk, mon sapi datu dâ' iyâ bâbâ, amin dâ' iyâ, ro. Dhâddhi nyamana padâ è attas ngaraceng, è bâbâ ngaraceng kèya. Oh, è attas la ghulubuk tèghâ pelluwân, pas è bâbâ malèca' mamatè. Cè' bâji' engko' ngono dâ' iyâ. Hah? Bâji' aku. Jangan ya, Dek, ya. Gak bahaya, ta? اللهم صل على محمد. تدخل في قبورها بذنوب كالجبال، وتخرج من قبورها فيغفر لهم بدعاء الأحياء. Rèng berca sèdhâ dhusana anong-ghunong, kèng mon bi' sè odi' èmènta'aghi sapora, ghemmet dhusana adâ' sakalè. Sip, dâ' iyâ, Ka'. Nèka nyamana padâ aswara. È attas aswara, è bâbâ aswara. Dhâddhi, arè soro molè kadâ', rè. Molè. Ta' langkong. Molè. Kè atolè, kok pentong bân. Ommat lambâ' mon sèdhâ ta' ngibâ ghânjhârân, ta' bisa èkèrèmè ghânjhârân bi' sè odi'. Orèng Kalbung nèka, sèdhâ ta' ngibâ ghânjhârân bânnya'. Kèng mon bi' sè odi' èkèrèmè ghânjhârân, èkèrèmè tahlil, èkèrèmè kulhu, èkèrèmè yasin, èkèrèmè sodako, ghu ta' pas bânnya' ghânjhârânna. Amin. Ommat lambâ' ta' bisa, Ka'. Pala ngibâ dhusa, dhusana pagghun. Pala ta' ngibâ ghânjhârân, ta' bisa èkèrèmè. Mangka jawaban Allah, "أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى." Jâ' bâ' ajin, Ka'. Ajâ mon ajin bânnè dhing Qur'an sampèyan kèng ngettok rèng matè, iyâ, jiyâ. Mon bâ, Allah. Allah. Anyoghu kèng matè, iyâ, mon dâ' iyâ. Dâ' iyâ. Allah. Dâ' iyâ rowa, kèng. Bâta iyâ, mon bâ. Allah. Ajâ kan kèng orèng la para' sakarat rowa. Allahumma sholli ala Muhammad. Ommat Nabbhi Muhammad nèka, empèyan bânnya' dhusana, kèng mon bi' sè odi' ènyo'onnaghi sapora, ghemmet dhusana. Empèyan ta' ngibâ ghânjhârân, kèng mon bi' sè odi' ètahlili padâ bân ghellâ', bânnya' ghânjhârânna. Mangkana ghulâ bângal nyaksè'è almarhum. Nyaksè'è almarhum. Majuwâng. Ya. Soro molè kadâ' nèka, Ka', nè. Ta' langkong, Pak Salim, berkaddhâ kala' ka saka. Sè koca'an potè ka sa. Berkaddhâ kala', orèng soro molè. Panitia, nyarè ghisak bheddhâi nèka. Hah? Apa? Sapa sè amonyè kuntilanak? Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin, ghulâ bân sampèyan sèdhâ kèng bi' sè odi' èkèrèmè Qur'an, sè sèdhâ nèka ollè ghânjhârân Qur'an. Mangkana è Kelbung nèka enta bâdâ muqaddaman biyasana ghi, Ka'. Ngonjhâng tatangghâ 30 orèng, èberri' Qur'an sajuz sanèdhâng, pas ngajhi ghi. Kassa sè sèdhâ ollè ghânjhârânna hataman Qur'an, sèttong hurup 10 ghânjhârânna. Sèttong hurup, Yasin, 20. Mon pas Qur'an èhatamaghi, èkèrèmmaghi ka sè sèdhâ, wah, ca'na sapa ta' salamet, ta'? Tapè ta' langkong, ta' langkong. Sapora, sapora. Jhâ' nèka pangajiân bi' ghulâ padâ, Pak, tèngghi, Ka'. Kèng orèng matè sè bisa salamet èkèrèmè Qur'an nèka, mon sè ngajhi Qur'an nèka bâca'anna teppa'. Mon sè ngajhi Qur'an ta' ollè ghânjhârân, makè sè matè ta' ollè apa-apa. Apa sè èkèrèmmaghi ka sè matè, mon sè matè ta' ollè-ollè? Orèng alako ka Malaysia sè bisa akèrèman ka Madhurâ, mon sè alako èghâji. Sala ta' èghâji tangkep polisi, naghi kèrèm dâri Madhurâ. Orèng ngajhi ghânjhârânna bisa èkèrèmmaghi ka sè matè, mon sè ngajhi ollè ghânjhârân. Sapora ghulâ madâpa'a? È Durjân ghulâ memperhatiyaghi muqaddaman nèka macem ta' ollè ghânjhârân. Orèng ngajhi nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ orèng ngajhi nèka ollè ghânjhârân, bâdâ orèng ngajhi nèka, "رب قارئ القرآن والقرآن يلعنه." Bânnya' orèng ngajhi Qur'an kèng bi' Qur'anna èlaknat, hadirin. Enga' napa contona? Sapora. Bâdâ rèng hataman muqaddaman nèka, hadirin, sala ta' ollè ghânjhârân, nèka bi' Qur'anna èlaknat. Anapa? Èdhu-budhu Qur'anna. Bâca'anna èpabudhu sampè' ma'nana aobâ. Bâdâ rèng hataman nèka. Ta' jelas sè èbâca apa, karo kèng sè padhâng dâ'-adâ'âng bân dhi-budhina tho'. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي الله بعد موتها ثم بعثه قال كم لبثت قال يوما أو بعض. Ca'na malaèkat, apa sè èbâca, yâ? Arè Qur'an bânnè mamaca, rè, hadirin. Nèka dhâbuna Allah, mon pas Qur'an èbâca sanèka, haram, sala ta' ollè ghânjhârân, èlaknat bi' Qur'an. Bâdâ rèng ngajhi nèka, ta' kèlun. Bâdâ napa tadâ'? Merdhung dhika. Sapora dhi' sè nèka pangajiân, sampèyan molè dhika pas ngoca', "Jhâ' onjhâng, yâ, kana' gung-sènggungan." Bânnè nyènggung dhika, arè nyamana nabrak. Mon nyènggung dhi'-dhiddhi' rowa. Jadi, jhâ' nèka pangajiân. Mangkana kan kodhu ngabâlâ jhâ' nèka pangajiân. Merdhung dhika. Nèka mangkèla ngajhi haram, sala ta' ollè ghânjhârân, èlaknat. Nomer duwâ'. Jung hèbatan polè, bânnè karo kèng hurup bân sowarana bhâreng èlang. Sè hataman karo èkatellak kebbhi'eng bibirrâ tho'. Mon tang bibir kabâlâ nga' tarbilum pentong ka gibik kok maren. Ta' osa hataman, sampèyan abhâjâng, mon Fatihana ta' èkèdhing bi' kopèngnga dhibi', bhâjângnga ta' sah. Allahu Akbar. Bâdâ rèng ngajhi nèka. Ca'na malaèkat, "Jhâ' èntapok ka ngaraè." Ta' betta malaèkat. Bâdâ napa tadâ'? Nomer duwâ' rèya. Sè nomer tello', hadirin, bâdâ rèng hataman nèka. Polana dhing sè laèn la para' marèya, dhing dhibi' ghi' karè bânnya'. Ghu ta' mokka' ghândhu lèmpèr. Bâdâ. Haram rè ta' lè-ollè, Ka'. Ta' lè-ollè mon sanèka. Ghu ta' paè kamaèn nyamana. Ngajhi ghâncang rè ollè, Bu. Sè pentèng jhâ' sampè' nga' ghellâ' rowa. Ghâncang nèka ta' napa, sè pentèng per hurup jelas. Coba pèrengngaghi è Madinah. È Madinah nèka ngajhi ghâncang. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Ghâncang, kan? È Madinah ghâncang. Coba ka Mekkah, Syekh Abdurrahman Sudais, jung ghâncangan polè. فجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل، الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. Nèka Abdurrahman Sudais, ghâncang. Tapè ma'nana pagghun ghântheng, hurup ta' èlang. È durjân ghâncangan bânnè, katègghâ ta' jelas è durjân. Mon èkalbung laon, Ka'. Ngghi? Oh, mon èkalbung laon. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina kafaru wa kadzabu. Bi a, bi abi, bi abi. Rèng lèbât nyambit bâto Quran aja jong kok. Buh, talempas lah. Pramila ka'dinto. Salah satu kehebatan umat Nabi Muhammad bisa èmènta'aghi sapora ketika sèdhâ, bisa èkèrèmè ghânjhârân bi' sè odi'. Mangkana ghulâ mangkèn bângal nyaksè'è almarhum Ibu Toya sareng Bapak Tuyan ka'dinto èpasalamet, èpabhâjhrâ bi' Allah karena mangkèn èkèrèmè ghânjhârân, karena mangkèn èsadhâkaè, karena mangkèn ènyo'onaghi sapora. Amin, Allahumma. Sè terakhir, umat Nabi Muhammad è kemudian è akhèrat èberri' syafaat dâ'-adâ', ètolongè dâ'-adâ' bi' Nabi Muhammad, ter teppa'a kaulâ ajunan. Amin. Amin. Allahumma. Demikian sekilas info. Ya, dimma to man ta' korang kakè, Bu? Pagghun korang, korang abit, korang lanjhâng. Bahaya tuan rumah nèka. Korang lanjhâng. Ter dhuli andi'. Pottra. Ya, orèng nèka bâdâ keluarga, bâdâ sampè' apolowan la. Nabi Ibrahim nèka sampè' seppo, baru èparèngè kasokanna Allah, ngghi. Sè ghi' ta' andi' pottra, ter dhuli andi' pottra. Sè la andi' pottra mandhâr dhâddhi na' poto solihin solihat. Sè lakè' sè ghi' ta' abinè mandhâr dhuli tapangghi bân judhuna. Sè binè' sè ghi' ta' alakè, mayu alakè engko', Lè'. Sapa kakak, kak? Pon, saka'dinto. Sanaos sambi aghâjâ' sè bâdâ, Pak. Sanaos sambi aghâjâ', samoga bâdâ manfaat, ngghi. Mandhâr tapangghiyâ polè. Ya, onjhâng polè. Mon ta' ya onjhâng polè, ya lo atemmo.